Bolivia TV, Identidades wakichäwi uñt'aniri munata marka markachirinaka, sarantasipkakiyäni aka alwana wakichäwisampi. Aka alwanaxa provincia Larecaja, aka municipio de Combaya, quinta sección Combaya tuqitawa, alcalde irptirixa puriniraki, jupana sutipaxa Eloy Santander Loaiza, ukhamarakiwa jupampiwa aruskipt'awayañäni. Aka municipioxa, febrero anata phaxsinxa mä marwa phuqhantawayaraki, ukhamapinxa jichhakamaxa kuna amtanakarusa, kuna amtanakasa jutiri phaxsinakanxa, aka maranxa utjawayäni, uka tuqitwa jupampi aruskipt'awayarakiñäni, ukhamax jank'akipuni jupampi arunt'asiñäni. Jilata alcalde, walikpuni Bolivia TV, Identidades wakichäwir purt'antaxa, aruntasiñäni uñtanirinakampi aka alwana. Walikiwa munata jilata, agradezco aka mä cobertura naru mayt'atapata Bolivia TV. Ukxarusti mä jach'a arumtäwi municipio Combaya, quinta sección, provincia Larecaja del departamento de La Paz, taqpacha autoridades, ejecutivo seccional, subcentrales, central agraria, secretarios generales, ukhamaraki Bartolina Sisa kullakanakarus, ukhamaraki waynanakarusa, tawaqunakarus taqpacha, qawqhantixa uka comunidadanakan jakapki, jilïr tiyunaka, ukhamaraki jilïr tiyanaka, taqpachani qamapki, uka jilanakaru mä jach'a arumta purt'ayta aka alwatana, munata jilata. Jallallakipxaraya jilata alcalde, walikpuni wakichäwirus purt'antax sasinaw jumarusa jawillt'atarakïta. Janira aruskipäwimpi qalltkasina, kawkhansa municipio de Combaya, uka markax jikxatasi, aka La Paz markat qawqch'a sarañankisa, jilata alcalde? Bueno, jilata, jikxatasi municipioxa Combaya capital markana, ¿no? Ukanwa jikxatasi municipio Combaya, y akat ciudadatxa 140 kilómetros ukawa, ¿no? Combaykamaxa saraña, ¿no? Uka kilómetro. Entonces, ukanwa jikxatasi pä cantonapampi, ¿no? Cantón Combaya, ukhamara cantón San Pedro de Sorejaya, y pusi subcentralaki utjani, hermano, jichhaxa utt'ayaxapxta, paqallqu subcentral, ukawa utji a nivel municipio Combaya, ukhamar nayrar sartañataki, ch'amanchañataki, sindical, ukhamaraki Bartolina Sisa, ukar ch'amanchañataki, munata jilata. Qawqha comunidades ayllunakasa aka municipio de Combaya tuqiru jaqkatata, ukhamaraki qawqha comunidades markanakas utjixa? Bueno, municipio jisk'akiw, hermano, ¿no? Porque primero pertenecipxänwa Sorata markaru, ¿no? Entonces, jayanwa saraña, ukatwa criasiwayxi, entonces, ukatwa comunidadaxa, juk'akiw comunidada, jisk'a municipiokiw, ¿no? Ukat sisma jilata, cantonax payakiw, ¿no? Combaya, San Pedro de Sorejaya, comunidad Aquilambaya, Tambucusi, subcentral Ticamblaya, comunidad Qullpani, Qulani, comunidad Cochipata, ukhamaraki anchhax subcentral Milliraya, como wakt'ataxiw, ¿no? Primero comunidad aquí, ¿no? Ukxarusti subcentral Huacho, comunidad Cosimani, Ticata, comunidad Qacha, ukhamaraki comunidad Pusapusa, Ñachawaya, ukhamaraki Takawa, Markawi, uka comunidadanakawa municipio Combayanxa jikxatasi, munat jilata. Jallallakipxaray jilata alcalde, uka markanakarusa, ayllunakarusa, aksa Bolivia TV tuqitpachasa arunt'anitapxaraktawa. Jilata alcalde Eloy Santander jupawa wakichäwir purt'aniraki, jupampiwa aruskipt'awayañäni aka alwana. Jilata alcalde, aka orgánicamente saraktanwa, ¿cómo está conformado aquel municipio de Combaya? En sindical. Así es. O nanaka conformt'atäpxtwa como ejecutivo seccional, federación seccional, sasay ukham uñt'at, ukar afiliatawa central agraria, ¿no? Jichhakiwa pä mar phuqhaskani uka central agraria, pani utt'atäkän, munat jilata. Entonces, jichhax nanakaxa, uk nayrar aptañatakixa, ch'anchañatakixa, utt'ani pä maraña phuqharakini central agraria. Ukhamaraki cantón Combaya ukanxa, utt'asxañaparakiw yaqha subcentral, ukaru afiliatawa subcentrales, ukhamaraki central agraria, ukhamaraki secretarios generales, ukhamaraki Bartolina Sisax yaqha thakinirakiw, pero ukhamaraki jach'anchaski, kunkanchayaski, municipio Combayana jilata. 2022-ri marasa sarawayxarakiw, jichhaxa 2023-ni maranqaraktanwa, niyawa marzo phaxsinqaraktan, niyaw kimsa phaxsirak jalaqawayxaraki. Kuna amtanakarus phuqhawix utjawayi aka municipio tuqina, ukhamaraki jutiri phaxsinakansa kuna amtanakarusa irnaqawayatani aka municipio tuqinxa, jilata alcalde? Bueno, kunapachatix nayaxa posicionasiwayktxa, jilata. Bueno, yatanwa a nivel nacional, jani walt'awayakstuti markasanakaru, entonces sapa municipionxa janikiw askikanti. Municipio Combayanxa janiw nanakax walja monto apnaqapkti, ¿no? Apnaqapkti, 3 millones ukhakiw municipio Combayan. Recursos propio janiw utjkarakiti municipio Combayan, ukat urasax qhipt'atakipï nanakax uka tuqinxa sarnaqapxarakta, jilata. Entonces nanakaxa aka 2021-nxa kunapachatix nayaxa mantawaytxa, entonces proyectonakax janikiwa askirijamas wakt'ayatäkiti. Kunjamatixa mistur primer alcaldexa jaytawapkitux ukarukiw nanaksa phuqt'apxarakta, pero jichha nanakax tukt'ayapxta mä casa de aislamiento, kimsa plantaw, ¿no? Cantón San Pedro Sorejaya, tukt'ataw, jilata, uka proyecto jichhax, ¿no? Uk nanaka entregxapxta aka 11 de marzo, ukuruw nanakaxa uka proyecto entregxapxta, ¿no? Ukax kunatakis, kuna usunakaw jutan, jilata, ukat uka proyectox wakt'ayäna, entonces jichhax nanakaxa uk tukt'ayxapxtwa, jichhax tukt'ataw, entonces kunakasti usunakatix jutaspaxa, entonces ukaru nanakaxa, como jisnawa, ¿no? Usutanaka ukaru cuidañataki, ¿no? Ukatakiw lurt'ata uka proyecto. Ukxarusti, jilata, nanakax apnaqapxtwa subcentral, ¿no? Sapa subcentralat o sapa cantonat comunidadanakarux kawniris pertenecejay ukham apnaqapxta, ¿no? Entonces nayaxa janiwa mä sectoranaki proyectonak lurañ munkarakti, sino que nayaxa sapa comunidadarus mä jisk'a proyectos wakt'aspa, purispa, ukawa nan amuyujax, ¿no? Entonces uka cantón San Pedro Sorejayanxa jichhaxa lurasiniw servicios básicos sistanxa. Entonces ukaruxa nanakax jichha maraxa aka 2022 ejecutasinixa agua potable, ¿no? Uka qawqhanisa 2 millones. Uka, ¿no? Entonces kunsa partix nanakar wakt'apxitanixa casi 20%. Entonces nanakax ukxa kunkanchayapxta, entonces ukxa seguramente convocapxitaniwa, ukat nanakax ukxa proyecto ejecutapxta. Ukxarusti enlosetados, ¿no? Ukwa sapa municipioru wakt'ayapxarakitu. Qawqha churapxituxa 3 millones, ¿no? Entonces ukax ukhamarak uka proyectox wakt'ayataski, nayaxa aka hermano jilata Lucho Arce, ukhamarak jilata David, nayaxa mä jach'a arumtas apayakiraktwa, jupanakawa aka proyectonaksa wakt'ayaraki. Janitix aka gobierno central churkaspax nanakax municipionakaxa, janikiw proyectonakas askirijam wakt'karakispat, ¿no? Entonces ukatwa nanakaxa uk amuykipan nanakax present'apxarakta gobierno central, ukhaman proyectonak phuqt'añapataki. Entonces aka 2021 nanakaxa ukhamaraki aka productivo thaki nanakax lurt'apxta comunidad Aquilambaya, ¿no? Ukan lurt'asixa thaki, ukxarusti yaqha comunidad aka Tambucusi, jichhawa nanakaxa mä plaza ukham lurt'apxta, ¿no? Porque maymar janiw alcanzawapxti, entonces aka maraw uka plaza lurt'asini aka comunidad Tambucusi. Uka jilanakarus kunkanchayatarakiw, porque jupanakax thuqt'apxixa wali cultura nayra aptasip, ukat jilanakaxa mä respeto jupanakax merece, ukat nayax aka tuqitsa Canal Bolivia TV, mä jach'a arumtawi jupanakax apayta, nayrar sartasipkakpansa kunkanchayañataki. Ukxaruxa subcentral Ticamblaya, ¿no? Ukanxa thaki nanakax lurt'apxarakta productivo, ¿no? Porque janiw jichhax utjxiti animal jisnaw, ¿no? Caballo, mul ukanakax. Entonces jichhax autota apnaqapxaraki. Ukat nanakax lurt'apxta thaki, y ukxarusti comunidad Qullpani ukan thaki lurt'asirakiwa. Jach'a pacha proyecto productivo, entonces nanakax qurpasipxtwa municipio Achacachimpi. Entonces uka qurpampi jak'a y nanakax uk tukt'ayapxta uka thaki. Y ukxaruxa jichha marax ejecutasirakiniwa comunidad Cuchipata, 1.500.000, ukaxa, con el FDI, aka riego, ukwa jilanakax munapxta, entonces uka comunidadanwa ejecutasini aka 15 de marzo, ukhaw nanakax qalltapxta uka ejecucionampi, uka montompi, aka comunidad Cuchipata. Ukxaruxa aka subcentral, machaq subcentral, ¿no? Milliraya, uka jilanakarux lo mismonaki, residentes, kawniratix nayrar irptapxti, líderes, ukanakarus mä jach'a arumtaw purt'ayatawa. Uka jilanakaxa lo mismo janiw nayax maymar ejecutkti, jichha maraw lurasini proyecto enmallado de cancha. Uk mayt'apxi, entonces nayaxa jichha maraw phuqt'araki. Ukxarusti jutiwa subcentral Waychu, ukaruxa thak lurt'apxta, jilata, ¿no? Productivo. Chiqpachas jiwasax nanakax jikxatasipxta mä valle cabecera ukham, ¿no? Entonces, ukat nanakax thaki, uka achunak apsuniñataki solicitapxta, entonces nanakax uka thaki lurt'apxta nanakax uka comunidadan. Comunidad Kusimani janiw nanakax kuna proyectos lurt'apkarakta, pero jichha maraw ukax programataski, phuqt'añataki kunatix amtaki uka. Ukxaruxa comunidad Tikat, jach'añjamaw uka comunidadax chiqpachas, Qurpanraki jakapxi primera sección ukampi, entonces umawa jan utjkit uka sectoran. Entonces ukat nanakaxa jan ejecutapxti aguas potable, ukhamaraki riego. Entonces uk nanakax uñjapxä, jichha maraw uka comunidadaruxa ejecutapxaraki uka proyectonakampi. Ukxaruxa comunidad Qacha, ukanwa achuwinakax utji, ¿no? Chirimoya, pacaya, palta, yaqha achunakampi. Janiw ukar thakix makhatkänti, munat jilat, llakiñjaman uka jilanakax. Entonces uka thak nanakax tukt'ayapxtwa, uka thakix tukt'ataw jichhaxa, entonces ukhamat achunak apsuniñapataki jupanakaxa, Achakachi, ukhamat Sorata, más o menos uksaw, más o menos jupanakatix jak'a, entonces ciudad tuqirus purt'ayañataki. Uka thakix tukt'ayataw maymar aka 2021, ukxaruxa comunidad Pusa Pusa, ukhamaraki baño tukt'atarakiw, ¿no? Alcantarillado más ukampach, ¿no? Ukham tukt'ayat. Y ukxaruxa capitalan jichhaw nanakax phuqt'apxaraki, jichhamar, ¿no? Maymar janiw phuqhapkti. Entonces jichhamaraw uka capital municipion lurt'asinixa, plaza lurt'asinix, ¿no? Wasitat. Porque plazaxa sumañapay capital achxay, entonces ukaw lurt'asini, ukxaruxa enlosetado, ¿no? Mä cuadra lurt'apxä, qullqitix waljaspax, munat jilata, taqi comunidadarusa proyectonakax lurt'ataspay, ¿no? Entonces ukarjamaw nanakax concejalanakampis wakt'ayapxta, ukhamaraki presidente de consejo arumt'atarakiw, ¿no? Hermano Lucio, ukhamaraki Primo Alcón, ukhamaraki hermana Teófila Aroquipa, ukhamaraki hermana Herminia Ramírez, ukanaka pusi concejalampiw nanakax trabajt'asipkti, mä concejalaxa renunciayt'awayaxaraki, pero igual nanakaxa uka pusi concejalampi trabajt'asipkti municipio Combayana, irnaqasipkti, hermano. Jallallakïparay jilata alcalde, ukhamataw jupampi aruskipt'askta, niyawa sawiraki kuna amtanakar phuqhawisa aka maranxa utjawayani, ukhamaraki maymarasa kunjamakis irnaqasiwayi uka tuqsa aka alwanxa uñt'ayawirakiwa. Jilata alcalde, aka municipio markaxa, aka 21 uru, febrero phaxsit jalaqkipanxa mä marwa phuqhantawayaraki. Más vale tarde que nunca sasin sarst'añ yatipxaraki, arumtawayani aka municipio tuqiru. Chiqpachasa mä jach'a jallalla, ¿no? Aka municipio Combaya 34 mara phuqhawayi, y ukhamaraki mä maran phuqt'awayi, aka 21 febrero phaxsina, ukhamaraki purt'anirakinwa jilata de AGAMDEPAZ, Napoleón, uka jilata purt'anin, ¿no? Entonces, yaqha jilanakamp invit'atan, pero ukanxa waliw, ¿no? Wakicht'atarakin phunchhäwinakampi, ukhamaraki nanakax costumbrapxta wayk'asi, ¿no? Entonces, ukanakas wakt'ayatarakin, entonces ukhamaw mä maran phuqhawapxta, y arumt'ataw taqpacha municipio Combaya, ukhamaraki residentes, cantón San Pedro Sorejaya, ukax wali jach'a markaw, ¿no? A nivel municipio Combaya, suxta zona ukhaniw uka jilanakax jakapxi, ukhamaraki residentes, a ver, arumt'awayasna profesor Nicolás Cauna, ukhamaraki mayni jilata Álvaro Caso, ukhamaraki yaqha jilanaka waynanakax mä asociación conformasipki, uka jilanakarus ch'amañt'atarakiw, ¿no? Nayrar satap jichhax waynanak tawaqunakapï akat qhiparux markanaks aptxapxañaparakix, ¿no? Entonces, uka jilanakaru ch'amañt'ataw, ¿no? Walja jilanakaw akan qamapxi aka ciudadan. Entonces, uka jilanakarusa purt'ayataw, ukhamaraki Tikamlayansa purt'ayataraki, taqpach residentes Combaya markan, ukhamaraki profesionales, Sorejaya, taqi comunidadan uka jilanakax qamapkixa, mä jach'a qhumantawi, jupanakax janiw armasipkiti lugar nacimientopat, siempre como alcalde, ukaru concejal, mä ch'amanch nanakarus churapxituxa, nayrar sartañataki, nayrar aptañataki municipio Combaya. Jilata. Jallallakïparay, ukhamataw aka alwara, jilata Eloy Santander Loaiza, alcalde aka municipio de Combaya tuqina irptirimpi aruskipt'awayiraktan, arunt'añäni aka markanaka, municipio de Combaya tuqina jakasiri kullakanaka, jumanakasa mayampiw aksa tuqitpacha arunt'anitapxarakta, ukham arunakampi aka wakichäwi tukuyawayañäni, maranakampixa yaqha urukamaya, jiksiñkama.